Leef Jecke, Friedag, kooz vör Wochenengk. Hügg es der 15. Februar 2013 un jetz kumme de News. Jo, leef Jecke, hätzlich wellkumme, och hügg widder. Hügg es Tag des Regenwurms, ävver dozo späder mih. Jetz geiht et eets ens öm unse Theme. Mer han nit vill, hügg zackig, et es jo bal Wochenengk un mer freue us ald drop. Su, eeschtes Thema, Olympiaheld erschießt Freundin. Angeblich hielt er sie für einen Einbrecher. Tja, haha. Mein Jott, wenn dat nit su tragisch wör, künnt mer glatt drüvver laache, oder nit? Üvverlaht üch ens. Wärt ehr en der Lag, üvverhaup ene Minsch ze erscheeße? Un dann noch die Frog, wat muss mer zo sich nemme, öm de Fründin nit ze erkenne? Angeblich wor der Typ ald lang för häusliche Gewalt bekannt. Un jetz su jet. Alsu dat Ganze stink verdächtig bes zom Himmel. Dann die nächste Meldung direk hingerher. Et Cascada us Bonn singk för us beim ESC. Hat ehr die Veranstaltung geluurt? Ich muss sage, ich fand dat jo nit su schlääch. Dat han se do bei der ARD ganz god gemaht. God. Mir he vun der Kölsche News hätte doch noch e bessche mih Tricks he un do. Ich sage jo ald zick Johre, dat mer ens de Höhner oder Brings zo dem Gesangsspektakel schecke mööte. Ävver god, jetz mäht et Cascada dat. Un ich ben mer secher, dat mer met der Disco-Nummer nit Letzter weede. Wobei mich dat Leedche och schwer an de Vorjahressieger erinnert. Wie seht ehr dat, Fründe? Jo, leef Jecke, kumme mer ens zom nächste Thema. Deutschlands dümmste Gangster rauben falschen Geldtransporter aus. Mein Jott, hat ehr dat gelese? Do müsse ävver ens richtige Profi-Banditos ungerwägs gewäse sin. Dat hürt sich aan wie en enem schläächte Film. De Ganove ramme met enem Peerdstransporter gezielt e Büssche vun der KVB. Dat han se gemaht, öm an die leere Geldbüchse vun der KVB dranzekumme. Ich nemme aan, dat die irgendwie Sammler vun leere Geldkassette sin. Dann woodt et allerdings kooz hektisch, weil noch e ander Büssche, ne vollbeladene Geldtransporter met paar hunderttausend Euro an Bord, nöher kom. Dat wor ävver he de Gangster ne Dorn em Aug, weil die et jo gezielt op leere Geldbüchse avgesehe hatte. Vör Wut han se dann de randvolle Geldtransporter wie wild gewodene Höhner beschosse. Doför hatte se jo extra vürher noch e paar Maschinepistole bei eBay bestellt. Oder wo et die söns noch esu gitt, villeich en enem Baumaat. Nodäm se su de Geldtransporter usgeschalt han, han se de Peerdskutsch en Brand gesetz un sin dann met enem Komplize-BMW bes an de Verteiler getürmp. Ich gläuv, en der Hektik han die sugar die wertvolle leere KVB-Büchse vergesse. Am Verteiler aangekumme, han se och der Komplize-BMW aangezünd un sin dann ungergetauch. Un jetz die Frog: Hät einer vun üch sechs Bestusste gesehe, die met Maschinepistole erömgelaufe sin? Wenn däm su es, künnt ehr uns aanrofe oder et bess direk bei de Schmier. Also, leev Jecke, Saache gitt et, oder? Also bei Al Pacino un dem De Niros Robert hät dat en dem Film irgendwie anders usgesehe. Us Kölle. Kölle hät sich krank gebütz. Tja, wen wundert's? Bei all der Bützerei op engstem Raum. Un jetz sin se all krank. Wie süht et dann bei üch us? Die gode Message do dran es: Hügg fängk et Wochenengk aan. Un ehr künnt all schön schlofe, üch usruhe un e fein heiß Zitrönche drinke. Dann sidd ehr am Mondag widder fit. Tja, Beauty and the Nerd. Gester leef der Quatsch jo widder. Ich han et aangekündig. Leider wor ich ävver gester nit stark genog, öm mir der Unsinn komplett aanzeluure. Ich han dann nor meterlevve dürfe, als einer vun de Nerds hinger dem Vürhang stundt, öm dann, wie e Wunder, hervürzetredde. Mein Jott, soh der schlemm us. Angeblich muss dä fröher noch vill schlemmer usgesehe han. Kann ich kaum gläuve. Un wie dä dann vun de andere Fleegevieh gefiert woode es. Also, ich han dann schnell widder ömgeschalt. Ich kunnt et nit mih ushalde. Villeich hät einer vun üch dä ganze Blödsinn komplett gesehe. Dann künnt ehr mir dat jo ens op et Fax läge oder söns jet domet maache. Jo, leev Jecke, 15. Februar, Tag des Regenwurms. Dann wolle mer ens domet aanfange un denke ens all för ene kurze Moment an ene Regenwurm. God. Dat mööt recke. Dann luure mer ens, wat söns noch su an däm Dag geschah, 15. Februar. 1864, der 22-jährige Gerhard Adriaan Heineken käuf en Bierbrauerei en Amsterdam un gründet domet Heineken. Hat ehr secher ald ens gedrunke. 2005, drei ehemalige PayPal-Mitarbeiter gründet zesamme de Videoplattform YouTube. Kennt ehr all. Dann kumme mer zo de Namensdage. Hügg han mer Siegfried un Sigurd. Hätzliche Glöckwunsch. Jo, dann wör jetz noch die Saach met dem Wedder. Ganz kurz, Temperature lige bei minus 1 bes plus 6 Grad. Hin un widder Rähn, su wie jetz grad em Moment, Schnierähn un söns noch allerhand. Luurt et bess ens noh drusse. Tja, leev Jecke, dat wor et och ald widder. Bei Facebook han mer jetz wahrscheinlich ald 1000 Fans erreich. Dat es Wahnsinn. Nor noch 4000 un dann faxe mer Kasalla. Ich freu mich ald drop. Maht et god un nit zo koot.